Wama diggona betote ogeet no ade dabbechinawot, Kafi Televizhinoche gorosh qannit hanenawun yecha giddet. Hanenawun atoki Tsiyon Taddele wogedem tane, ittoshiyonun atoki cirosh baddattosh yagemoch atalliyon. Shaqqona kotet hanenawun no beshemona. Gimbi dubbiye doye kore kexo, xure doyon shijjeroch beshibone imme shalligona boyete. Eb qodiyech kuxo doye sektere shirta genenawuchi yame gawatono qoppete. Samuel Qoccetich dakkeshe qobete. Gimbe dubbiye inde qejechno dono Tibibu Asefi, dubbiye doye sektero beshet shirte agene yamon biqoppet goroch bogetitommon doye shunon aficho ye beshon xurittinon quyoch ebommono shaddedewoch beqqim kuxina'o wane kuppe shuno quye heytone. Dono Tibibu Asefi doye gattona bekkebet doyechina'o dachech tune qayona doye kexoche bono kuxxemmoch tuni bet irtena'on kettiyoch doye kore kexoche kotti doyechina'ona dojjechina'o wanjiyona shunoch gimo bono wane quye hegetono biritone. Dubbiyoch gutte huma maara uuche maare natti showeti qephirona shirte doye kexina'o doyechina'on phiroch kotitina'o tunemmona ebushiche keje doye kexina'o bach yashimte doyechina'on ogoge doye goroch gijjitina'o tunon dubbiye doye kore kech wulleno dono Fiqadu Alem getitone. Doye xurittinon dubbiyoch dewoch tatona kitamte maccona ebommono gaannechina'o 14.5 miliyoono edambe biroon kicona yaagutte doye kuxina'ona uuche beere kuxina'och gofoon toococh boono becho gettete. Doye gattona bekkebet shappena'on tachona xuggena'o doye kexina'ona kociyona ubbiyona biwullittinon kechemmoch inje qoodiyechina'o biritete getona dubbiye taate daniye mooshe koore kexocheno danet qiho malletehe. Boono eeno 14 nato beddit maache bushenawoch shimi kelli kansere bushe moodero qaaba bigime ubbe guudenawoch ichemmo tuno birete. Programo Dawure guude Tarci katame qeejjoch danebet IMT gettebeet doye kexocha kottete. Fitsum Tashomich dakkeshe qobete. Qaaba bigime Itophiya maccinawoch worafe iwe beere indenawon allefenawona maayi shafire dayrektorete dayrekterino doono Meseret Woldemaariyam ashibishoon wuxi beet mooshenawoche ikko shimikechi kansero tunona ebbiyon wushoch hakkim baaxiye immi moodero qannewo qaawiyon gettitone. Baaxiyo maachinawoch iwittinoch ogi qaawimmo bitunona bojji gixan 20woche 29 2016 maarin edatoch beddaha iwe goorenawoch, doye kexinawona goore wotti baaxiye immi aadenawoch iwe qoppechinawona ichemmo bitunona boono eeno 14 ceennit maache bushshenao baaxiyo ichem xaayanawoch hammona boono daammemmocho doono Meseret shaligichitone. Moodero kaameto tunemmoch shiitinawo, doye kechi dojjechinawona bare moosho ciinnim kuxinawo boono qoode yeenon kechemmocho digenitone. Dabbe uche qeminawoch giyem eb mooderona shaba uche huma uche bale yixana gutte maache bushshenao baaxiye gaacon danemnawone geeta quyemmo tunono biritone. Tarci katame qeejjoch giit baaxiye mooderona katame qeejje daqqona gaaco imoch iwe goorenaona qoppechinao qanno geda kottiyon Tarci iwe koore kechi wulleno doono Mintesinot Mohammed architone. Eb kotti mooderona Tarci katame qeejjoche kotti federaloch bedda beet moosho ciinnim kuxinawo dane kottiyun worafe taate dane mooshe beero shakkit qiho bekkihe. Daqqi daqqoona beet qeejje kuxina'ona macce elliyona ibaariyo hakke gaata, ikonomi, politikona ibaariye gattenawoch bekke beet irtenawon biisho kettone gettete. Parlame nayina'ona worafe mikire kexoche doono Dawud Mohammedna yaabeet gupho, danetocha Cat dubbiyocha macce iyaatiye xoobo giite. Hano Cat dubbiye taate dane mooshe koore kechichone, Amanuel Hayle. Ebiyaaf giit shaahe ihaatiye xoobocha macco tiijjit echena'o daqqi daqqona beet ciinnim kuxinawoch shakkita wocho ichebemon tiijjit doono Dawud Mohammed, ando wocho daniyani macce echena'o wottemmoch beddaha ihaatiyona qiicce gedo qaawi heyton. Qaaba bigime Itophiye maccenaoch worafe mikire kexon keri danet doono Niguse Wolde Giyorgis bo qoodona macco tiijjibet echena'ona qoyitenao wocho dano hakkemmoch worafe daqqona shuune beemon architon. Dubbiye inde qeejjach doono Mebiratu Mashash bo immit biriyona Shame katemocha beeyechinaoch kexikexona uchi aacon shakkiyoch giit daachech gawaato, baash qeyi xuggoch shuunet kaameelle aadoona dubbiyoch kottechi toocaano yaayi yagit gomminaon toociyo hakkeeto ebiye aafi ihaatiyocha macco tiijjit echon xephiitenane iichi ando macce gaachittinoch shuuneemmo tunon xiishiiton. Xoobocha gommi xephe uumiyo. Ceeche gaaco. Uche aachi shagittino. Baanke gaaco. Bonge tercahame gommo. Iwe goreena'och atto giddiye qanna bekkebeet irteena'o biichemmona bare echeena'o tiitet. Ciirocha macce kere mikkire ketoche waat doono Daud Mohammed macco tiijjit echeena'o biicho hakkemmoch daq daqona beet yaabechina'ona macco elliyoona ibaariyoona boono qood qoode wullittinon keyo qaawummo tunoono malleteton. Xooboch guudona dubbi woche yaabechina'o daneetete getona haanon shakkito dubbi taate dane mooshe koore kexo. Bare haanoch no beshemmona. Taateena'och koco doyo sayinsona qoce goro UNESCO 168 showeena'oche 1199 qaapheena'on agete qaaphon tuni koberite. Wodde qaapheena'on koberiyona afi kechitina'o Xaaliyaane, Chayine, Faransayena Jermane showeena'o tuno biirete. Taammene Beyenich daakkeshe qobete. Agitey baareet taateenochi koce doyo sayinsona qoce goro we UNESCO gutti agite koyeena'oye gubbi bi koceeto 1945chiye. Koyona gamme showeena'ona ikonomi poletike yeshona diggitinon xiishiyoch giiti mashame dukko badache getona tiit UNESCO be agitone shiimmona mashamoona aluakkimmi qaapheeno tooch shuunebe yagite. Faranjenochi haddoona 1972ch qannit agite qaapheenochi konbeshinona ashi bushochi yawe shuuneena'on arte dacheena'on ashi kishona shuunetona halle qaapheena'on agete qaapheena'o tuni koberebe yagite. UNESCO batti batti kaallich bi koberit qaapho Ecuador danebet Galapagos gettebet guretoniye. Ebich beddaha no agetoch danebet 168 showeena'oche 1199 qaapheenon koberito tunummona. Eboshicheno 933 qocecho 277 wotta halle qaapho tuno malletete. Koberiyona aaf shiichiti sho'eno Xaaliyaane, Chayine, Faransayena Jermenene. Tophiye wotta yiixiye qocechona gutte hallechon koberiyona agetoche shaashinne daqqoochiye bi danebeeto. Yaabi Gaaza nallefeena'o maayon muccoona qitibeetina'o tunon agete iwe koce dayrektereno Dokter Tedros Adhanom arichitone. 2 natoye desh tunet shirte nallefeena'oche ikko tatet maaye shafre aallona du'e beemone koce wulleno birito. Dokter Tedros Adhanom bo ibaariye heona bo biritomon maayemon muccoche tiitona wodde nallefeena'ochi kasho besheebete itone. Awudde geminoye aafi Israa'eele 104 Filisxeemena'on bi wuxo shalligehe. Tune baani wotte wotte i gonde shuuneena'o gabaate beeto tunoon tiijjiti koce yaabechino yaabi Gaazi hospitaalena'o gaacoye maachi tunetete qindirona maayi qiijenochi guuto irtoon baacho tunite itone. Gaaza danebeeti Hamaasi yaabibeeti iwe quye ministereno gettommon Kamal Adwan gettebet iwe adochi ara uuche nallefeno maayemmon muccona xalle aacon dane qayoche tiitona qiton arichitone. 300,000 beddimina wotta ambedane maayona aacona baach boono kexooch beeto tunooniye dayrektereno birito. Ye baareet taateenochi koco woye UNESCO beshete shabaattochi Gaaza beeti maaye irto maggo tunon bi biriyo shalligehe. Gaaza 576,000 asho ubbe macci haddoche ikka awudinno getone magge maayemmon mucce irtooch bi giimone gettebeto. Baareet koco bi qoorona no shatteto shaggite getona qititi asheenochi haddoon biriyooch giite. Hina ibo ashi bushoona halleeto tunetoch gogoona biisho hakkeemmo tunoon haanoon yechi gechito biibisine. Shuchet no ade dabbechino tanachish qannit gore haneeno ittosh dabbibe yagitina'on shayete. Noona tookkittosh yagitoch mulloche galletaabe eche no ade qannayena'o dabbemna'one Tsiyoon Taaddaltaane.